Is mise Ros, agus tha bàrdachd a' còrdadh rium air sàillibh an dòigh às am bi bàrd a' cur an cèill a h-uile rud a tha iad airson a ràdh taobh a-staigh beagan faclan. Cha robh mi fhìn cho measail sin air bàrdachd nuair a bha mi na b' òige, ach chan eil mi a-nis ach 22, is tha mi cho measail 's a ghabhas, tha e a' còrdadh rium a bhith a' dol air ais gun t-seana Ghàidhlig agus, well, gun t-seana bhàrdachd. Gu leòr de dhaoine a bhios a-mach air bàrdachd agus a' ràdh gur ann do bhodaich agus do chailleachan. Tha, shaoil mi gur ann mar sin a tha bàrdachd tuilleadh. An turas agam fhìn a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi gu ìre dìreach a' cleachdadh na Beurla ach tro mheadhan na Gàidhlig, agus 's e bàrdachd a chuidich mi a bhith a' tuigsinn an t-saoghail às an robh mi, agus na beachdan a bha a' tighinn leis a' chultar sin. Agus mar sin, tha mi a' smaoineachadh gur e rud gu math prìseil a th' ann a bhith a' dol air ais gu bàrdachd. Tha Catrìona NicIlleBhàin Ghrannd cho cudromach dhòmhsa mar bhàrd, is e gu robh i cho eadar-dhealaichte gu na bàird eile a bha mun cuairt oirre na linn. Thàinig mi fhìn tarsainn oirre nuair a bha mi a' dol tron chruinneachadh de dhàin sònraichte An Tuil, agus sin bàrdachd bhon 20mh linn, agus chunnaic mi gur e Catrìona NicIlleBhàin Ghrannd, an t-Òban, a bha sgrìobhte, agus cha b' aithne dhomh bàrd sam bith às an Òban, chan eil an t-uabhas ann bhon an linn sin. So, chaidh mi a dh'fheuchainn airson an leabhar aice às an dàn sin, agus bha mi dìreach glacte. Chan eil ach mu 15 dàn ann no rudeigin, agus 's e sin fad a h-obrach a thaobh bàrdachd. Na h-obair mar nanny, mar shearbhant, mar bhith a' cuideachadh daoine uasal, bha i a' sgrìobhadh mar chur-seachad, bha i a' sgrìobhadh airson tlachd. Tha mi a' faireachdainn, chan e obair nam boireannach a bh' ann a bhith a' reic leabhraichean, a bhith a' dèanamh airgead dhaibh fhèin aig an àm, agus 's dòcha gur e sin a dh'adhbhraich gun robh i caran am falach. Blàth-fhleasg o Mhòd nam Maca-Meanmna le Catrìona NicIlleBhàin Ghrannd. Aig beul na h-oidhche air latha Chèitein, sheas mi air Buachaill Èite, a' beachdachadh air na slèibhtean a bha ag èirigh gu h-èibhinn mun cuairt. Sìth Chailleann, Beinn Dòrain, Cruachan na bhàrach, Bidean ùrach de na Comhann, Beinn Nibheis, rìgh uasal nan cruach. Gach mullach dhiubh breacte le badan sneachda, 's a' ghrian gan òradh le gathan glòire, a' beannachd 's a' soraidh mun do laigh na cos aig a' chuan. Thug am bealaidh na gleanntan shìos gu ìochdar nam beanntan, len sruthan nan deann-ruith a' glaodhaich le chèile o gach sliabh. Gum bu mhilis leam èisteachd ris an sprèidh 's a' giomanach, na laoigh le òl-liomanach, an ruadh-bhoc 's am fiadh nan laighe gu foisneach san riasg. Air raon is air stùc, throm shil an driùchd. Mar chanail dh'fhàs anail nam beann, a-nìos à ìochdar nan gleann. Bhrùchd boltrach cùbhraidh le spìosraidh o mhìltean tùiseir, o lus, o phreas, o chraobh, o chonnan-gurach an fhraoich, gach luibh dom b' fheàrr fàile, goirt a bhrìgh air an àile. Is measgte leis uile gu lèir, sìor-chrònan nan caochan, is osnaich nan geug. Chiar am feasgar air gual an liath-ghiuthais, a-nìos à broilleach Linn Urchaidh. Dh'èirich an ceò a-nall bho ruadh-art nam murchan. Thional na neòil, mar gheòla seòladh am measg chuirn na h-iarrais air muir na h-iarmailt, bha a' ghealach òg. Faodaidh an earras thar chuan nan linntean a' ghaoim. Thàinig samhladh soillseach nan laoch o thalamh nan neul, thar an cuideachd chliùiteach nam bàrd. Mun cuairt dhaibh nan ceò-èideadh, mar chaochd nan slèibht, dhìochuimhn' is cruth mu gach beàrn. Son an dàn seo a leughadh ann an Gàidhlig agus Beurla, rachaibh gu www.bbc.co.uk/alba.